महाराज वीर जी, केह् हाल चाल? ठीक ठाक हो, राजी बाजी? होर घर ठीक ठाक, भाभी ठीक न? ते ब्याह् निं होए दा तां गर्लफ्रेंड ठीक ऐ? सारे ठीक ठाक हो नी? ते दोस्तो, एह् तुस दिक्खा दे होने कि मेरे कालर खड़े की न, वैसे इʼनें थल्ले करी ओड़दा। वैसे मैं जेह्ड़ी अज्ज थुआढ़े आस्तै वीडियो आंदी, ओह् बड़ी मजेदार ऐ, और उसदी बजह कन्नै मैं कालर खड़े कीते। मैं 2 मिंट अस बी शोशा पान्ने आं। अज्ज मैं दोस्तो थुआढ़े आस्तै बड़ा मजेदार टॉपिक लेइयै आए दा कि अज्जकल दे बाबे। वैसे तां दिक्खेआ जा तां बाबा हर कोई ऐ। अज्जकल दे जागत गै बाबे न, जेह्के नौजवान पीढ़ी ओह् बाबा बनी दे। हून तुसें पुच्छना किʼयां? ओह् दोस्तो, इʼयां गै गले पाए दे होंदे पीले भगमें परने ते सूटा साटा लाना। ते दोस्तो, जागत बाबे न, तुसें दिक्खना होंदा कुतै बरसांती दे दिनें औना। बरसांती दे दिनें जागत मक्कें बिच्चा निकलदे निं ते आड़ी आड़ी जिन्नी भंग होंदी, सारी मारदे। भंग मलनी ते भंग भुंग पीनी ते सूटा साटा लाइयै कैम ते ओह् बनी दे बाबे। भगमें कपड़े लाए दे, भगमें कोई परने पाए दे। और दोस्तो, इक गल्ल तुसें दिक्खी होनी, अज्जकल दे जेह्के ड्राइवर न, ओह् बी बाबे न। नेईं जकीन, तुस जेह्ड़े बी ड्राइवरै दिक्खो, उन्नै गले परना पाए दा। पैह्लें बाबे पांदे, अज्जकल ड्राइवर पा दे। ओह् ड्राइवर घट्ट, बाबे ज्यादा लगदे। और ओह् दो चार कोई संदूरा टिक्का लाओ, टिक्के बी लांदे वैसे, कोई टिक्का टुक्का लाओ ना शैल करियै, ते भगमें पाइयै बेही जाना। कुसै आखना कोई, ओह् दिक्खो बाबा गड्डी चला दा। वाह भाई वाह, बाबेओ, सारे बाबे बनी दे। बस एह् अज्जकल दा टॉपिक निं ऐ। अज्जकल जिʼयां तुसें पता गै, हर जागत बाबा ऐ। केईं भंग पीयै बाबे बना दे, केईं कालर खड़े करदे, एह् इʼयां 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 गै चलदे, इʼयां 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 चलना ते अपने डैल फैल कन्नै बाल रक्खे दे लम्मे लम्मे ते मूंहै सिगट। हां, ए बाबें कोला डरो। वाह भाई वाह, मेरे बाबेओ, तुस बाबे। तो मैं आखा दोस्तो, इस टॉपिक उप्पर मैं आंदे दा थुआढ़े आस्तै टॉपिक लेइयै, जेह्ड़ा पखंडी बाबे, जेह्ड़े साधु सूधु ठगदे तुसें। वैसे दोस्तो, इक गल्ल मैं क्लियर करियै आखां, मैं उʼनें बाबें जां साधु संतें दे बारे च कोई गलत निं आखा, जेह्ड़े बचारे तपस्या करा दे और उंʼदे पुन्न दी बजह नै साढ़ी सृष्टि चला दी। एह् जेह्ड़े पखंडी बाबे, मैं उʼनेंगी एक्सप्लोर करा ना, उंʼदे बारे च तुसेंगी दस्सा ना। बाकी जेह्ड़े साधु न, संत न, जेह्ड़े 300-300 साल जेल्लै तपस्या करदे म्हाले पर्वत होई गे, उंʼदे बजह नै अस जिया ने, उंʼदी कोई गल्ल निं होग। बाकी मेरा चैनल दा उद्देश्य एह् निं ऐ कि में कुसै दी बुराई करां, बट जेह्ड़े पखंडी बाबे न, ठग्गी ओड़दे तुसेंगी, पैसे पूसे लेई जंदे, में उंʼदी गल्ल करगा। और दोस्तो, इक गल्ल नोट करी रक्खो, जेह्ड़ा रियल बाबा होग ना, जेह्ड़ा स्हेई साधु संत होग ना, उसी पैसे कोई जरूरत निं, उसी इस दुनिया दे मोह माया दी कोई जरूरत निं ऐ। ओह् संसार जेह्ड़ा होंदा ना, लोक रौंह्दे, उत्थें पैर बी निं रखदा। ओह् जेह्ड़े असली बाबा, ओह् रौंह्दे जंगलें च। ते दोस्तो, शुरू करदे आं अज्जकल दे बाबें दी। दोस्तो, अज्जकल दे बाबे बड़े किस्में दे न बाबे, कोई फोन बाबे, कोई हत्थ दिक्खने आह्ले बाबे, कोई काल बाबा, कोई SMS बाबा, होर तो होर अखबार बाबे बी चली पेदे अज्जकल। हून तुसें पुच्छना किʼयां? हून अखबार बाबे दोस्तो इʼयां कि अज्जकल अखबारां दिक्खो तां बड्डी बड्डी एडवर्टाइजमेंटां औंदियां, "ऐसे संपर्क करें, फोन करें, बसीकरण करवाएं, जे करवाएं, हमसे जे करवाएं।" वाह भाई वाह, अगर तुस इन्ना किश करदे, लोकें किसी आखदे 2100 साढ़ी फीस ते 5100 साढ़ी फीस ते, अगर थुआढ़े च इन्ना किश तां आपूं पैसे त्यार करो ना तुस। वाह भाई वाह, बाबे, ठगने दे थुआढ़े तरीके। हून दोस्तो, में तुसें गल्ल सनाना, कुत्थें शुरू, अस करने आं शुरू बाबें कोला कि जेह्ड़े एह् हत्थ दिक्खने आह्ले बाबे होंदे, इंʼदी गल्ल सनाने आं। मगर दोस्तो, एह् गल्ल में की सनां, दिक्खो, नमें दोस्तें अग्गें मेरी रिक्वेस्ट ऐ कि मेरे इस यूट्यूब चैनल गी सब्सक्राइब करी लेओ, तुसें नेईं कीते दा। ते जिʼनें दोस्तें मेरे कीता, उंʼदा बड़ा बड़ा शुक्रिया ते बड़ा बड़ा धन्नबाद, मिगी इन्ना प्यार देआ दे। और मेरे सब्सक्राइबर जेह्ड़े दिन ब दिन बधा दे, चाहे ध्याड़ियै दो सब्सक्राइब आंदे, त्रै आंदे, बट आंदे हैन। और एह् थुआढ़ा दिलै दा प्यार, दोस्तो, तुस मिगी इन्ना चांह्दे। में इʼयै चांह्दा कि थुआढ़ी प्यार मेरे कन्नै इʼयां बना रʼवै, में तुसेंगी एंटरटेन इʼयां नै करदा रʼवां होर मजेदार टॉपिक लेइयै। ते कन्नै दोस्तो, जिसलै चैनल सब्सक्राइब करना, घैंटी आह्ला बटन दबाई ओड़ना, तां कि तुसेंगी वीडियो दी नोटिफिकेशन मिलदी रʼवै ते तुस मेरी हर वीडियो सभनें कोला पैह्लें दिक्खी सको ते अपनी गर्लफ्रेंड गी जलाई सको कि सन्नी दी वीडियो असें दिक्खी ओड़ी। ते दोस्तो, शुरू करने आं। दोस्तो, शुरू करने आं टॉपिक, जेह्ड़े बाबे हत्थ हुत्थ दिक्खने आह्ले होंदे। हून दोस्तो, जेह्ड़े हत्थ दिक्खने आह्ले बाबे होंदे ना, एह् इंसान गी ऐसा बेवकूफ बनांदे, ऐसा बेवकूफ बनांदे ना कि तुसें जकीन निं करना। हून दिक्खो दोस्त, एह् मेरा इक बचैरा दोस्त ऐ, ओह्दा नांऽ निं लैङ में, कि ओह्दे घर गे, ओह्दा ब्याह् श्याह् करी दा ओह्। ओह्दे घर गे, बाबा गेआ उठी कुतै दिनें दिनें। दिक्खो, जनानियां होंदियां भोलियां, नुहाड़ी लाड़ी बचैरी भोली भाली कोई ते। बाबा, "अलख निरंजन।" जनानी बचैरी, "बाबा होरें चकला देओ, बाबा होर आए, बाबा होर साढ़े, धन्न भाग साढ़े, बाबा होर साढ़े आए, चकला देओ।" बाबा होरें चकला चुकला दित्ता ते ओह् बाबा होर ब्हाई ओड़े। बाबा होरें हत्थ शत्थ दिक्खेआ जनानी, लाड़िया नुहाड़िया, मेरे दोस्तै दी, हत्थ शत्थ दिक्खेआ, "बच्चा, बड़ी स्हेई किस्मत ऐ तेरी, ये वो।" कीता लटर पटर ते बच्चा ते है, "बाबा जी, रुट्टी खागे?" "ना, ना, हैं, बाबे रुट्टी शुट्टी कक्ख निं खंदे, बाबे हैं बर्त रखदे, खाल्ली हैं पानी पीयै जींदे ते बाकी बाबे रुट्टी खाना पाप ऐ बाबें आस्तै, इक टैम रुट्टी खंदे हैं। बाकी जनानियां छोह्ती दी रुट्टी बी निं खंदे।" ठीक ऐ भाई, गेआ उठी। "हैं बाबा जी, केह् सेवा च?" "हैं, बाबा दी 501 रपेआ फीस ऐ, दक्षिणा।" जनानी बचैरी भोली, देई, देओ, देओ, बाबें गी देना पौंदी, बाबें गी पाप लगदे। अच्छा भाई, देई गे ओह् ते गेआ उठी बाबा। ओह् भाई, रातीं जिसलै कोई, रातीं लै दिक्खो, मेरा दोस्त ऐ इक शराबी, दिक्खो, ओह् कोई ठरकी महाभारी, पीना उस फ्रूटी दा ठरका। ओह् कुतै रातीं जिसलै शामीं ने बेल्लै कोई 5 बजे हारै गेआ होना ठेके गी। गेआ ठेके दा, अग्गें दिखदा केह्, ओह् अग्गें ओह् बाबा होर बी लैन लग्गे, जेह्के दिनै उंʼदे घरा दे जेह्के आखदे बाबा बरत रखदे। बाबा होरें मूंहै च पान फ्राक पाए दा ते, "हां जी, दो फ्रूटियां देओ बाबा रक्खने।" ओह् दोस्त मेरा दिक्खियै इʼयां लग्गी, "वाह भाई मेरे, वाह भाई, ओह् तुस नंद लेइयै देना लोकें गी, आखदे अस बरत रखदे।" ओह् रातीं चली पौंदे ठेके, पान फ्राक पाइयै मूंहै च। वाह भाई वाह। अज्जकल ते ऐसे ऐसे बाबे चले जेह्ड़े आखदे कि उʼनें अपना कोटा जेबै च पाए दा होंदा। में इक नी इक बाबे गी पुच्छेआ, मेरा दोस्त इक, सनान लगा मिगी, ओह्दा बी नांऽ नी लैङ में, पर मेरे दोस्त ने, मेरा बाबा, दोस्त ओह्दा, मेरा बाबा दोस्त। फिर में बाबे गी पुच्छेआ, "बाबा, पैग शैग?" "हैं, लाना में, बीरे, में अपना कोटा जेबै च पाए दा होंदा।" वाह, वाह भाई वाह, लोकें करदे ओ सेवा, कोटे शराबां जेबै च पेदियां। तुस बाबे घट्ट ते मिगी भैरो नाथ ज्यादा लभदे। दोस्तो, ऐसे ऐसे बाबे न अज्जकल चले दे। दोस्तो, एह् अपने जेह्ड़े बाबे होंदे ना, ज्यादा टारगेट जनानियें गी करदे जां कुड़ियें गी करदे, कि एह् ज्यादा इंʼदे चक्कर च ज्यादा स्हेई फसदियां ना। कुड़ियें जनानियें ज्यादा इच्छा होंदी कि जनानी कुड़ी ना कदें अपने आप च खुश निं होग, भामें जिन्ने पैसे होन, जे मर्जी होग। उʼन्नै आखना कि एह्दे कोला बी ज्यादा, एह्दे कोला बी ज्यादा। हून कोई कुड़ी गै होग, नुहाड़ा बॉयफ्रेंड होग नी, उस आखना, "काश, नुहाड़े कोला बी स्मार्ट बॉयफ्रेंड होंदा मेरा।" ओह् चाहे ओह् जागत जिन्ना मर्जी स्मार्ट होग, हून कुड़ियै कुसै ओह् थ्होई जा नी सलमान खान, ते सलमान खान ने नुहाड़ा अफेयर चली पौग ना। उस आखना, "काश, शाहरुख खान कन्नै मेरा अफेयर होंदा।" कुड़ियां इस स्हाबै दियां अज्जकल दियां, इʼनें मतलब ज्यादा चाहिदा। हून दिक्खो कि हून तुसें मेरा यकीन निं ऐ, में सनाना इʼनें ज्यादा किʼयां चाहिदा। दोस्तो, कि हून असें गल्ल करनी फोन बाबे दी। फोन बाबे, दोस्तो, कि इक बाबा लाइयै कुतै कुड़ियै गी फोन, बाबा बी दिना बोर होआ दा होना ते कुड़ी बचैरी ग्रां दी सिद्धी सादी, तुसें पता ग्रां दी कुड़ियां सिद्धियां होंदियां, सिटी दियां कुड़ियां चलाक होंदियां, ग्रां दी सिद्धियां होंदियां। बाबा लाइयै कुड़ियै गी फोन, ते बाबा फोन कीता, "जै संतां दी, किस्मत आह्ली ऐ ते भागां आह्ली ऐ। बाबा अज्ज त्रोड़ेआ बरत मौन ते तुक्की ठाई ओड़ेआ कुड़िये फोन। ते तेरी दिक्खनी ऐ असें हून अग्गें दी जिंदगी कनेही कनेही ऐ।" कुड़ी बचैरी भोली भाली कुड़ी, "हां जी, जै बाबेआं दी, बाबा जी मेरा दिक्खो भविष्य कनेहा कनेहा ऐ।" "हां बच्चा, तेरा भविष्य अस दिक्खा दे, तेरी जेह्ड़ी किस्मत ऐ उसदे च जोगराज ऐ।" "ए बाबा जी, क्या आखदे, मेरा ब्याह् जोगराज सिंह कन्नै होना, क्रिकेटर कन्नै?" "ओ नेईं कुड़िये, ओह् जोगराज निं, मतलब कि राजयोग ऐ तेरी किस्मत च, तो राजयोग करना, तेरा जेह्ड़ा खसम होग ना, दुनिया नुहाड़े पिच्छें फिरा दी होनी। ते ओह् हर पुलस आह्ला उसी जानदा हो, ऐसी ऐसी तेरी चलोग तेरे खसमै दी कि मतलब लोक उसी तुपदे गै रौह्ङन हर बेल्लै।" "जै बाबेआं दी, जै बाबेआं दी। बाबा जी, होर दस्सो, मेरी जिंदगी च पैसा धेला?" "कुड़िये, तुगी दस्सेआ राजयोग ऐ, तो नोटें बिस्तरे बछाइयै सौना ते तेरा सराह्ने नोट, पैरें हेठ नोट, तेरा उप्पर नोट, थल्लै नोट, नोट गै नोट होने।" "जै बाबेआं दी।" कुड़ी भाई, कुड़ी आखे, बाबा कोई सच्चा बाबा, सना दा इन्ना किश। "अच्छा, ठीक ऐ बाबा जी, केह् सेवा करां थुआढ़ी?" "बच्चा, 2100 रपेआ।" बाबे ऑनलाइन, अजकल ऑनलाइन बाबे जी, "ऑनलाइन तू फार्म फिल करियै बाबे दे अकाउंट च पाई ओड़।" पाई ओड़ेआ भाई, पाई ओड़े बाबे अकाउंट च पैसे। बाबे अकाउंट च पैसे निं पाए ते मतलब कि 2100 रपेआ मेरे अकाउंट च पाई ओड़ेआ। ते, "ठीक ऐ बाबा जी।" ते बाबा होर आखदे, "कुड़िये, तेरियां होर बी स्हेलियां होनियां, दुक्खां दियां मारियां, कराओ उʼनें खुʼल्लियां त्यारियां, बीरवार दा दिन कड्ढियै ते बीरवार दा दिन छड्डियै ते बाकी कुड़िये खुʼल्ला टैम कड्ढियै जैलूं मर्जी उʼनेंगी लेआई, करी ओड़गे उंʼदे दुक्खां दा हल। ते हून बच्चा तूं बी घरै गी चल ते बाबे ला थोह्ड़ी भंग शंग मल ते फ्ही बाबे दे अकाउंट च 2100 रपेआ पा।" कुड़िया बचैरी 2100 रपेआ पाई ओड़ेआ, सारा किश करी ओड़ेआ, कुड़ी भोली भाली ही जी, बाबे दे चक्करै च फसी। ओह् दोस्तो, पता तैलू लग्गेआ कि कुड़िया होएआ जदूं ब्याह्, तुसें जकीन निं करना, कुड़िया ब्याह् होएआ ना, बाबै आखेआ कि तेरे खसमै हर बंदा जानदा होग, हर बंदा नुहाड़े पिच्छें होग। ओह् वाह भाई वाह, नुहाड़ा खसम हा कोई, उस हर बंदे कोला कर्जा लैता ते हर लोक नुहाड़े पिच्छें पे, डंडा लेइयै, "दे साढ़े पैसे, दे साढ़े पैसे।" ओह् बाबै आखेआ कि भाई तेरे खसमै बड्डे बड्डे पुलसिये जानदे होन। ओह् पुलसिये केह् प्राइम मिनिस्टर ते जानदा, ऐसा भुक्की दा सप्लायर निकलेआ जां भंग दा सप्लायर, ते पूरी दुनिया दी पुलस उसी तुप्पा दी। वाह भाई, ओह् बाबा उसी टेरी गेआ, "कुड़िये, तू नोटां बिस्तरा बछाइयै सौगी, उप्पर बी नोट ते थल्लै बी नोट ते सारै नोट, अग्गें पिच्छें नोट।" ओह् नोट मरियै कुतै धेले लब्भे उस कुड़िये, ते कुड़ी बाबे उसी अज्ज तक्कर बी तुप्पा दी, ओह् बाबा लब्भी जा ना उसी कुड़िये, ओह् निं छुड़दी कुड़ी। ऐसे उसी गुस्सा चढ़े दा कि कुड़ियां अज्जकल रूप बिगड़ी जंदा ना, बरात ओह् मां काली बनी जंदियां, इʼयां लक्ष्मी होंदियां, दिक्खने गी बड़ियां प्यारियां होंदियां, बट जेल्लै बिगड़ी जंदा, मां काली बनी जंदियां, सिर खलारियै धुड़क धुड़क घोड़ा लेइयै धड़क धड़क पेई जंदियां कुसै दे पिच्छें। दोस्तो, इʼयै मजा हा। इन्नी हारी वीडियो ही। और दोस्तो, अजकल बाबे बड़े किस्म दे न। और एह् बाबे दी गप्प सनान लगा, उसी मेरा पूरा टाइम गिना। दोस्तो, में थुआढ़े नै इक प्रामिस करदा कि अजकल दे बाबें उप्पर एह् में टापिक पर गल्ल कीती। में थुआढ़े सामनै बड़ी जल्दी इक शार्ट फिल्म लेइयै हाजर होगा बाबें उप्पर। ओह्दे च मेरे मेन लीड एक्टर बी होङन, कलाकार बी होङन। ते तुस दोस्तो, अगर इस वीडियो गी लाइक शेयर करगे, और दोस्तो, इस वीडियो पर मिगी 50 लाइक बी आई जाङन, में थुआढ़े सामनै अजकल दे बाबे उप्पर शार्ट फिल्म लेइयै हाजर पक्का होगा। और इस वीडियो पर में कम्म शुरू करना। और दोस्तो, थुआढ़े नै वायदा ऐ कि में तुसेंगी अजकल दे बाबे शार्ट मूवी दस्सगा। उसदे में तुसें पैह्लें सनाया कि मेरे लीड एक्टर कम्म करङन। और बाकी दोस्तो, मेरे इस वीडियो गी लाइक करना, शेयर करना ते चैनल सब्सक्राइब करना निं भुल्लना। दोस्तो, बाबें दी केह् गल्ल करनी, बाबे ते अजकल हैन गै इʼयै नेह्। बाबे अगर कुसै गी फोन करून तां आखदे, "हां जी, में फलाना बाबा, लेडी स्पैशलिस्ट।" अबे, तू बाबा, कोई डाक्टर थोड़ी ऐ, आखदे लेडी स्पैशलिस्ट, ऑपरेशन करना ऐ। वाह भाई वाह। ओके दोस्तो, जै माता दी।